Khrip khebo juthai. Ode ani bo YouTube page ha ang ulining khisa nai laining, Madai ni graothai sgang hi labu phaimbaoba. Ode ani sgang ni bo video buthu khebo nai lai rao, khrip khebo ang nisi khe khlim nadu. Ani bo YouTube channel, ani bo video nisi naiban laihi. Ode dini ulining ani bo sgang ha video nisi nai apthu khe jodi nisi hamjao khade like khlai, subscribe khlai. Ode khlaihi share bo khlai, nisi ulining gibin gibin subung ni bo khlai bo phunu mamjing khala. Ode dini ulining ani bo Madai ni graothai gijisa labu hi phaimbaoyaba de. John 3 verse 16 ha rebre, "For God so loved the world, that he gave his only begotten Son, that whoever believeth in him should not perish but have everlasting life," tha thire. Ode life after death tha thire, thibani yakhonha hayu. Thibani yakhonha hayu bede jama, adung rajang rao, thikhala mulug ni subung lajan jamdu. Habsao ha thanghi dongmani sain khala se, habsao thanghi dongmani sain khala se, jing jima, lingma, khaima, phinma. Jini khrip majadi habsao, ebo habsao dongmani sain khala se. Thikhabo, duha thidu de dormo sastro ha life after death. Ang bo sgang ha lonya life after death thiyaba, thibani yakhonha hayu bede khlai maima. Graothai ode masi. Odebani dini ebo graothai khe labu hi, ebo graoju khe lahi ang dini ulining ani YouTube page ha phaimjingba, bede thikhade. Ebo khe thire besai ni graothai. Adung rao ajang rao, dini jing daodi daosa dainhi dainhi jing dini dainhi ha, Madai skrain khrai huihi huihi jing hudi ha, jing bili Madai phuja khlaidu thikhabo, uli josi jing phuja khlai dada bo jini phaiginyaba basain jing hamba basain bo jing maidaoya. Malai jadu bida rikha thi khlai kha thi de jena jadu bida nangba, malai ja mondol rikha thi jena nangba, malai banson nangkha thi de jena nangphaiba. Jini Madai je jing khadehi je Madai thi suayaba bo Madai dini bara dongba, adung rao ajang rao. Bo jini je Madai je jing sain phrong sainbli je jing suahi jing phaiyaba. Jodi jini phaiginyaba je basain ni khlaihi, jodi jini khlaihi hamba lama labu phiyatla bo Madai bara ha dongba. Ani lugurao thuja ang thire ne, jing khinba ni khlaihi jing Madai khe suaba na jing hamthai maiba ni khlaihi da suaba. Adung rajang rao, ang de hamthai maiba ni khlaihi ang de jini Gabra ni graothai khe ebo YouTube page ha labu phaimjingba. Odebani ang ebo duha gijisa graothai thiyabani bising ha. Nisi baola phure, jing daodi daosa dainhi dainhi, jing suare thikhabo, jini Madai. Jing daodi daosa dainhi jing suare thikhabo, jini Madai tha thila phure, jing daodi daosa dainhi dainhi, daindiya thikhabo, jini Madai tha thila phure. Thikhabo adung rao ajang rao ning khe je ang mana tha thibalai. Madai phirthi khe hamsin hamjaoba, bo jarni sa masi mamung khe riba, sere bo khe lonre bo gma thaoya, thaoglao ni hayu maima, thaothaoya eba hayu maima. Adung rao ajang rao, marsa marsi rao khe, khrosao ni Madai sangsaiba de, boni saogari, boni mangari, bolai jasosi, boni lali thalai sangsaiba tha thidu, odebani khlai dada, marsa marsi, sangsaiyaba sin boso bising ha, marsa marsi thangdao thaoyaba. Thangdao thaoyaba, ja thangdao thaoyaba se, odebani adung rao ajang rao, daomi, di bising ha dongyaba, nokhasao birbaiyaba daomi, ebo habsao bosao birbaiyaba daomi, marsa marsi lai blaiya, na jabani thikhade la bo khe, Madai Isor lai jasosi bo khe sangsaiyaba niya. Thikhabo, Madai Isor sangsaiba ning ang khe dini, boni saogari, boni mangari, boni lalithai, bolai jasosi khlaihi adung rao ajang rao. Odebani khlaihi adung rao ajang rao dini, ning khe je dini sosi sangsaihi, ning khe je dini sosi mathanghi dengyaba. Sere? Dini ani background khade ang gijisa Madai ni ulining khisa labu phainang, graothai bede thikhade, ang bo sgang ha, ang Hindu dara disa dongmani sain khala, ani baba thu, ani amai thu, bonsi khrip bo ani abai thu bo bonsi bo Madai ni graothai khe ande thiriphiya, 33 koti debota ni Madai ni graothai khe thiginyaba saosip giri dini, aro hajai bo hajai nai kho, aro thibu thiphiya rao giri, odebani khlaihi adung rao ajang rao dini 33 koti debota ni graothai khe dini thiphiginyarao sere dong? Dini jing Madai de maniba de manidu. Dini jini Madai khe, jini Madai la bara dong? Bola nadi khusi dangdu? Bola jini bili hamthai ridu? Bo khe suahi, bo khe manibani yakhonha dini ani life dini snadi jaha adung rao ajang rao? Ang jing uli phorong sainbli, mada, duna mombati saohi saohi, jing Madai khe manihi, dini sosi bo adung rao ajang rao, jini life. Malai jadu rikhade, jini jadu nangphaiba, malai ban rikhade, jini ban nangphaiba. Daodi daosa dainhi dainhi daindiya adung rao ajang rao. Da thikhala, jini Madai, jini khlaihi snadi hamba khusi dangkha dini? Odebani, jini Madai je jing je khadehi je phaiginyaba basain hamba basain mainangthi je jing dini sosi jing suayaba Madai ni kharmin khe, ning la bili tharmai dada nini Madai khe ning suaba dini bo khe ang dini thimjingba, nisi sgang ha. Odebani adung rao ajang rao, dini gibi jang ning graothai ang dini thiba se, ningbo baohinai ani bo video khe naibani yakhon ha, ning je Madai thi, ning je dini sosi khadihi, ning je aphasao aju sanrong suai phaiyabani Madai ni kharmin jarmin khe ning bili sosi tharmaidu. Bola habsao phirthi phlang sangsaiyaba, sangsaiyana, sangsaisa niya. Sangsaiya sana, sangsaiya sa niya, bo khe dini ningbo confirm khlaima nangma. Odebani adungrao ajangrao dini jing Madai Isorni saogari, Madai Isorni mangari, Madai Isorni jasosi sangsai jaoyarao, marsa marsirao jing. Odebani adungrao ajangrao, ning je baobalai jaya, ning je thaibalai jaya, dini ning thanghi dongman saikhala, ning jodi dukhu maihi maihi, butskai soithan, daini jugini huihi huihi, jodi ning hudiya khathide, ning khe sugomani khlaihi, Madai Isor buni sasik masi mamung yap khe riba, Jisu Khrista thiap khe. Sere bo khe lonre bo gama thaonang niya, thaoglaoni hayu bo maima. Adungrao ajangrao ang odebal se thim jingba, jini la, jing Christian sarong la Holy Bible ta thire, Holy Bible khe jing phuri nai khatla, Holy Bible la jing madairao ni kharmin jarmin khe jing rgao sikli tharmaidu ar mithidu. Buni yahon ha jing ili madaini graothai jarmin, kharmin jarmin khe bo, maithai bangya khathi bo, joba sainlaiba blai tho katha, gama rot khe bo ili labui phai phure, phesu phesa. Odebani le ang thim jingba dini, ang thire, jini Gita path khe jing phurihi khnahi naima nangre, je ora la bede khlai rebdu, bo ning phirthi phlang sangsaiyaba na sangsaiyasa niya. Jini Ramayon khe jing phurihi naima nangre, je Ramayon ha la bola nadi phirthi phlang habsao phlang sangsaiyaba dongna giri. Aro jini Mahabharat naima nangre, je ebo jini Mahabharat ha la jing khe sangsaiyaba, jing khe boyabani kharmin jarmin, daomi marsa marsi sangsaiyabani kharmin jarmin dongna giri adungrao ajangrao. Aro adungrao ajangrao, je marsa marsini bising ha je phap dangya thiyaba sere dong dini? Jini amaithu, jini abaithu de jing khe saniba je phap khusi dangmani khlaihi. Muluk ha phap jinis bran phrang phaiba aro jing marsa marsirao la phap dangyaba, phap jing la dangkhana dangya alang silai. Jodi jing phap dangkhala, jini phap khe sugo ginyaba dini bola jini madai dini sosi jing madai thi jing khadi suayaba madai la jing khe phap ni phrang jing khe sugo na sugoya. Bo madai la jing khe phap ni phrang sugo phuyab ni na niya adungrao ajangrao. Odebani phap thiyab de thi mane. The wages of sin is death, but the gift of God is eternal life, ta thire. Phap ni dam de thima, thikhabo madai ni yaosandi, madai hayu riyaba de, thaoglao ni hayu ta thidu. Odebani le adungrao ajangrao dini nisin sgang ebo video gisi selama mijingyaba de. Dini, nini madai la ning khe phap ni phrang sugo phutna sugo phiya. Bola nini phap ni, bola ning khe sugoya, ning khe sugo ginyaba dini na niya. Bola ning khe phap ni phrang sugo phutna sugo phunang niya. Ode bola jing khe thaoglao ni hayu riphutna riphiya. Bo jini madai je jing dini sui khadi jing dini suayaba jini madai la jing khe sangsayaba ning na sangsayaba niya. Ajuthu adaithu suaban lhi buni dara, buni gede jara da jing dini suai phayaba na bedehe. Bunsi suaban lhi jing suaba na, bunsi suaban lhi jing dini suabai laba na bedehe na ang khajang mujang nangjaoban lhi ang dini suaba. Madairao ni kharmin khe dini jing khribo tharmai manlhi, mithi manlhi, sesta khlailai nangthi ang gijisa thim jingba. Odebani adungrao ajangrao, dini ning jodi daodi daosa dahin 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 diya ha, dini jodi ning madai hui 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 diya ha, dini jodi nin lhi jodi phaiginya basai jodi hamba basai mai de wet kede, Gabra Jisu Khristo khe lon la. Gabra Jisu Khristo khe lon khade adungrao ajangrao ni daodi daosa bo daima nang niya dini phrang. Duha jodi nini khasua jodi baore, o Gabra ning ang khe sugo. Daodi daosa daginya phrang ang khe ning sugo. Butskai soitan daini jugin phrang ning ang khe sugo. Malai hamya hamya baoya phrang ning jodi ang khe sugo. Thi jodi nini khasuha jodi ning Gabra Jisu Khristo khe jodi ning lamjaora da jodi. Bo khe jodi ning biswas jakhade, bo khe jodi lon khade de, duha ni phrang ning adungrao ajangrao butskai soitan daini jugin phrang bo ning goba maima se thihi. Ang ili gijisa madai ni graothai khe thim jingba. Jing thire je daobra ha dik phajoyaba madai ta thire, daobra ta thire. Te thikhabo adungrao ajangrao daobra ha Gabra Jisu Khristo sumjabani dini thima nangba ta khe de. Madai Isor buni sasik masi, buni sa masi yap khe riba sere bo khe lon bo gama thaoya. Jing phaphi marsi marsarao ni khlaihi Gabra Jisu Khristo khe, jing phaphi marsi marsi khe sugomani lhi hi, Madai Isor buni sas khe hayaba, bekhere jing je da puja ni somoi ha, jing je burun dainbalai ja sosi khlai hi, muluk bubim ni khlai hi, bo jini khlai hi, daobra thiphaiba. Odebani, muluk bubim ni phap khe sugomani lhi bo jini lhi daobra thiphaiba, je jing puja ha je burun damdu daosa dainbalai ja sosi khlai hi, jini khlai hi, muluk subung ni khlai hi bo bolidan japhaiba. Odebani lhi sere bo khe lonre bo gama thaoya bo thaoglao ni hayu maima se. Adungrao ajangrao dini jodi ning dukhu hadi maihi maihi jodi ning ulin santi maidaoya Gabra Jisu Khristo khe lon. Gabra Jisu Khristo khe maikhade de ning dini phrang ning santi maima se thi ani madai ni graothai ili gijisa labu mamjingba. Nisi jodi nangjaokha thi de comment ha rep, nisi madai biri jaoma bo mijing khade comment ha rep dada hai, nisin address, nisin bumu, nisin phone number khe bo ri, ode ang nisin lebo madai binang, nisi lemi sahi jodi nisi suk santi maiphiya thikhade, olei thi ang elei gijisa thi mijingba. Ani graothai eran jamdu, khlim la juthai.